Mana Ara tadi? Jangan di sakat Ara, nangis die na, Ara. Tapi jangan kau tu, Mot. Kenapa? Cak, ya Allah. Apa lagi kena di kampung ni, Mot? Betul mau sini nih. Mot, jangan kau, Mot. Pecah. Ilok-ilok ne. Ilok. Ara, ngapa pula Ara nangis, Ara? Tak punya kara. Kami jual kiloan, ay. Berapa ini ya? 2000. 2000 saja lah. Ini lagi. Ni jual die, meli kudai soto jilah, aku nak soto jilah. Kau nangis, Ara, na. Udah, Ma. Ngapa mengenal ni? Beli soto ya berapa? 2000. Tuape kaba, 5000. 5000 ya. 5000 orang ini. 5000. Saya. Kau udah. Ya, Mon, berapa ni ya, Mon? 5000. Jualan apa, Manda? 10 enggak ini? Ya, ya. Ngindi kaba maku anu. Ara tu, Ara tu, Cak. Ara tu, Cak. Malu-malu kecil. Hai. Kami di sini jualan soto. Dia pembukaan, dide tau jualan. Udah, orang kita meli. Nah, bikin kaba. Kami ni banyak rokok tiga. Ih, belum nak Putri, belum Nadila. Kami jual kiloan. Berapa? Jangan bengong. Berapa kaba sekali dia? Berapa tu? Kayak anu, mulai kami saya dimuat. Tapi pertama kali sahur. Kami jual lagi pertama kali. Cicak-cacak puasa, cicak le. Sampai sahur. Lama-lama ini ya. Kami tadi kan aku ni tidur lah. Cicak ading-adingan aku ni nak jajan gale kamu tu, cicak tapi malam keluar sahur. Ya, nasi goreng.